रूपली की बाई, ए, रोटियां लाजे मारे। ओहो, आज तो रूपली बाई आई है, हार आती है। घणा मोड़ा नवरे मली का होता है। देखो जीशा, खेती को काम चाल रह्यो तो टेम ही कोनी थी। अरे माँ मुश्किल थी मु तो खेवा खेवी करने आई के मांडा का 20 दन रही गया। अबे तो जाणो पड़ेगा, ये तो काम है, देखो खुटे से कोनी। ओ, तो काम है इसी टेम पे न मांडो इसी टेम पे, कई करूँ मु। वाह, हऊ रियो टेम पे आई तू, 20 का दन रही गया, मांडा की तैयारी करनी। ए, कई काम नी कीधो मन तो मांडा के नाम थी अबार तक। अरे, अतरो तो काम चाल रह्यो का है, दणा ने, गऊं ने, रावो ने, सणा ने, सब तो काटी रिया है मीने। ए, 2 दन को और काम रह्यो, फिर मांडा की तैयारी ही तैयारी। काय रूपली, कुण आया तो छोड़वा तो? जमाई आया तो के तारा होरा जी आया था? अरे जीशा, वणा ने मो 9 बजे बस में बेहाड़ी थी, 10:30 तो मु आपणे गांव गोयरे उतरी गई। ओ, काम अतरो चाली रियो के अभी आता तो दपोर खोटी वेता। तो बस में बेवाड़ दी, देखो बढ़िया है। ओ, 60 रुपया की टिकट में तो मु यहाँ आई पड़ी ने। ए, हऊ रियो तू टेम पे आई गी। ए, गारो देणो वही जागा आपणे घर के दीवारा के ने मजे रे ने हऊ लीपणो डोलणो वही जागा। तो थोड़ा घर भी हऊ लागेगा ये मांडा हरी का। हऊ रियो मदद कर दी, थोड़ा विस्कान दा, जो था भाई एकली पड़ रही थी यार। वाह यार, अबे तो जीजी भी आई गी। अबे तो मांडो अबे जणागा देख। अबार तक तो ई रोज कुड़े जाई रहा जीजी। मांडो तो ना अशो लागी रहो जैसे जबरदस्ती कर रिया भाई। अरे मोई पया नी दी रहा, मैं सितरा इतरा लाऊं ने हिवाड़ू न कोट पैंट ने शेरवानी नरो लाणो मारे आइटम। पर पैसा नी दी रहा मोई, अबे तू देवाड़ जीजी। का रे लिपण, आपणे गाम को मुकेश हो, वण के लई ले नी का रे? वने कई वो बोले, वा शेरवानी ने, वा कोट ने, पजामो ने सब हिवाड़िया वण का लई ले। थारे हरी को से डील में हूँ, पैसा थारे वण का। का करे, का रे, 5-25 हजार रुपया वगाड़े फोकट। अरे रेवा दो जीशा ती, गोड़ी पे भी वणी मुकेशा ने बेवाड़ लीजे वण का कपड़ा फेरे ने। मांडो मारो वीरो ने कपड़ा वण का फेरूँ हूँ मु। अतरा दन खराब कोनी मारा। मांडो बार बार नी वी, एक बार वीरो है। 25 हजार रुपया का पूरी जिंदगी नी वगाड़ना, बारिश वगाड़ना। ए लिपण शांत। अरे सब देवाड़ी दूँ पया मु। अतरो उतावरो मत रे, मांडो करनो आपड़े। अतरो बोलेगा तू तो आखिर तक लड़ाया जाएगा थारे। थोड़ो मन मार। ओ, मने 2500 वगत कही दिया कि यो सोरो माने नी का, यो सोरो माथो ऊपरलो है। अन्ने जो धारी लियो करी ने रेगा यो। यो तो पया वगाड़ेगा, ने कोट ने पैंट ने सब हिवाड़ी ने फेरेगा यो तो। यो तो कोई मुकेशा का ने उद्दा का, कणका सितरा लत्ता फेरना कोनी अणके तो। अणके तो डील में आई गी कि मारे खुद का हिवाड़ूंगा तो हिवाड़ी ने मानेगा यो तो। दई दो, आपणे दिमाग थी बहुत उतरे अणको। अरे पण नी मुकेशा का ले तो अणके जियाजी का लई ले। अणके जियाजी ने बार 4-5 महीना पहला हिवाड़े था कपड़ा। वी फेर ले। वी तो भाई जा बढ़िया ने घर की घर में बात रिया करे, मालूम भी नी पड़ेगा। ए हाँ लिपण, था जियाजी के तो घणा सुपर कपड़ा है, वी थारे भी वी जागा, लई ले। ए, वणा के तो कई मांडा बाद एक ही बार नी फेरिया वणा तो, ने वणा के मोको नी लागेगा फेरवा को। ए, कपड़ा हिवाड़ा मांडा का आपी, ने खाली मांडा के दिन फेरा, वणा के बाद तो कदी फेरा को मोको नी लागे रे। न्यू एक बार फेरा हाटे पया वगाड़ना। था जियाजी के फोन लगाऊं देख, वी ल्यागा 1-2 दिन में आगा तो कपड़ा यहाँ। ओ जीशा, मारी बात हुन लो, वणी मकोड़ा को तो नाम ही मत लीजो मारे आगे, के वण का कपड़ा फेर ले, वण का कपड़ा थी फेर लीजो। थाके सा कोट पैंट, मारे कोई वण का कोट पैंट नी लूँ हूँ। अरे वण का कोट पैंट फेराई को केगा तो मांडो भी नी करूँ हूँ, हाँ। ओ बापो, का रे सोरा, थारे मांडा की टेम आई गी का रे, अबे तू मकोड़ो मकोड़ो करे जियाजी खेगे। एरे मेरे लोग हुणो तो खेगा के भैया, अरे ये माँ बाप ने ना इकाया कोनी बके बोलता। ए, थारे जो जमे जो लाया कर, मोती मत पूछ। माकी तो हुणे ही कोनी, मी होसी रा के कम खर्चो वेगा ने हऊ काम होई जा, तो मानी नी माकी बात। थारे मन में जो हीरो कर तू, माए पूछ दे मत। अरे, रूटा तो खाई लो, रूटा खावा आया था ती। अरे, फिर आमनो करिया कर जो, रूटा खाई ने जाओ कुड़े। बुक्का तशा सही रही। अरे, नी खाना मारो रूटा, भूको नी मो। का रे सोरा, ये सांत का खावा की टेम मैंने घरे गई, पछवाड़ो करे। तो जीशा जो की रा वाली बात मान ली का नी ले। ए भाई, ए तू डबे के न डबे तूने, जीशा रुको तो सही, मु आई हूँ, मु सब हमजाई दूँ आने, मारी सब बात मान लेगा यो। रुको तो खरी थी। ए, 15 दिन वैया आने, न तो खेती में काम करवा आई रहो यो, न माकी बाता मान रहो यो। आला के हिसाब से चल रहो यो 15 दिन वैया। कई माकी बात मान लेगा यो। लिपण, ले जिम तू तो। ए, तू केगा से कपड़ा देवार दा तो, हनी? भाई जीशा ने हमजाऊंगा। जिम तू, जिमाई टेम वही। ए, जिमू इमू नी गा मु। मारी बात नी माने, वहां तक मु रोटा ही नी खाऊंगा दो ही टेम। मारा रोटा कोई मत वणाजो। थाकी हिसाब ती करता रहो न खाता रहो। ए, रूपली, अरे, यो सोरो घणो टगेलो रे। कपड़ा लीने मानेगा यो। यो जो की दे नी, वो करीने रे।